Lailatul Qadr, na aden manga taw a mapia i ginawa nin, ugaid na amengka gkatawan tanu u ngin ba i sabap'in kapakatulun su Lailatul Qadr na sangat man a maguliang su manga taw amengka pedtulun den su Lailatul Qadr. Su kapedtulun nu Lailatul Qadr, manga pagali ku a manga Muslim, sugun nu Kadenan den su manga malaikat ka papedsian sian sa liwaw na lupa, ka ipapangeni nu Kadenan den kanu manga malaikat sa ampunan den su dusa nu langun u manga taw a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na antu ba a gay na ya bu di pagampunan na ika-isa na su manga taw a sinakutu nian su Allahu Ta'ala. Ikadua na su manga wata a minatu kanu dua a lukes'in. Ikatelu a di pagampunan na su manga taw a na-adik den sa kapaginem sa makalangut. Amengka mapasad nian den mentu ba su Kadenan a minampun ka i dusa nian den, na antu pan ba ka tig u Kadenan, isulat'u manem. Ile nu den, tig u Kadenan, i record den tulu sa Lauh Mahfuz, su sinulatan kanu manga ngala nu langun u manga taw sia sa dunia. Ka ilen den, tig u Kadenan, u entain den i mababa i umul'in. Ka isulat'u den sa nia ba a Lailatul Qadr a nia, i nia bun den ba i mauli a kapuasa nian, ka di den makagaus i umul nian sa temundug a nia a Ramadan. Amengka makatulun mentu ba na di tanu katawan u entain sa lekitanu ba nia a nangalimud i makaamung den i ngala nin sa nia bun den ba i mauli a kapuasa nin. Na antu ba i makalidu antu sa ginawa. Ka u nakaamung i ngala nengka sa nia bun den ba i mauli a kapuasa nengka, na dait den sa leka i pamakut ka den sa embageli ka den su pidtalu a aqidatul Islamiyah. Manga pagali ku a manga Muslim, aqida a nia na dua timan i aqida sia sa liwaw na dunia. Aden aqida a nakatidtu enggu aden aqida a da makatidtu. Na aqida a nia a nakatidtu na paidu bu ged i pagilayan nengka lun, ka Qur'an enggu hadis. Na langun a taw a di nin den tulungan su Qur'an enggu su hadis na di den makatidtu su aqida nengka. Ile nu ba i, madakel ged kanu manga taw i pag-claim sekanin sa Muslim, ugaid na di sekanin sambayang. Madakel kanu manga pagali tanu i pag-claim sa Muslim, ugaid na pedsawan nin bun su aurat'in. Tig nengka pila ginawa da manem makatidtu su aqida. Aden manga taw a baliung i kinapag-aqida nin, kagina ya inisugu nu agama tanu a agama Islam na pangagi ka. Tuntayan ka gina endu pegkapia su aqida nengka. Na aden manga taw a baliung i kinapangagi nin sa aqida nin, ka amengka minatay su taw na antu pan ba ka papangagin nin su taw antu a minatay, antu pan ka papangagin nin sa Qur'an. Aden manga taw a endaw den i kapatay tanu, pedsembay su manga lukes sa Qur'an ka ipagubay nin kanu taw a minatay. Ibu sa kawanan su Qur'an. Inunta na bibiag pan su wata na di nin bun ipamamantag su Qur'an. Bibiag pan su wata na di nin bun katawan matia su Qur'an. U aden bu man akal a lukes'in na u di man ipamamantag u taw su Qur'an ku bibiag pan na endu nin pan ipamamantag ka minatay den. Aden bun manga lukes a endu nin bu papagagaman su wata nin amengka minatay. Ka amengka bibiag pan su wata na papagkaronin su wata nin sa di nin bangabungan su aurat u wata nin. Sabap kanu kinabinasa nu aqida na endu nin bu papedsapengan su aurat u wata na amengka minatay. Ka amengka minatay na mamasa den su lukes sa nggaga pila pulu ka mitru a ginis. Ipedputus sa kanu taw a minatay asal na di bu gkailay su aurat. Ugaid na pakalidu ged sa ginawa, ka madakel ged sa lekitanu i maitu ba a gkanggula. Taman sa dikena ya bu pebputusen i aurat a minatay, ka apia su walay na pebputusen pan sa maputi, linikus pan su walay sa ginis a maputi. Na ngintu ka ipagamung ka pan pedsapeng i walay nengka inunta da bun den aurat'in? Kagina ka maitu, aqida a nia a da makatidtu na subla i kadakel'in. Aden aqidatut taslis. Aden aqida, nia ba i aqida na manga taw, manga Kristian ba nia, na ya inibedtu na agama Islam lun na aqidatut taslis. Ya pidtalu a aqidatut taslis na telu timan i kadenan nia. Ka namba telu a nia na aden Ama, aden Wata, enggu aden Espiritu. Na namba i lekanian anan a pedsimban. Na Muslim, na dala den a pedsimban. Ugaid na kanilan na niya, na pinagkaluma nilan su Karenan, kaluma kun, kaluma nu Karenan na si Maryam, iya nilan pimbata na su Nabi Allah Isa alaihi salam. Antu ba i akida antu a makatitu. Aren akida na manga Iran menem, aya nin ngala na Ahjariyun. Manga Shia, manga Iran a pedtanggit sa watu. Uman-uman silan edsambayang na iblipin tu ba watu lu sa lipa sambayangan. Kantu ba ipapedsujuran, ipapedsugat kanu bias. Na antu ba watu ba antu a manga naut a. Ka iya nilan tindeg, na antu kun ba watu antu, na antu kun ba su watu a minunut sa kanu Nabi, sa kanu kinapamanik nin lu sa kapitu lapis a langit a. Kagina su kina mi Isra wal Mi'raj nu Nabi, kanu ka-27 na Rajab, na namanik su Nabi lu sa langit. Aren satiman a watu a bagunut. Tig u Rasulullah, nginan tigin watu ka bagunut ka? Iya nadtalu nu watu, na Rasulullah, kagina tigin bag-Isra ka, na bangenin ku tigin sa leka i saki i katimpawan. Na tig u Nabi, seka a watu, na da ka ren tigin bagunut. Na tigin, Rasulullah, nduwa ku bu tigin di munut, na amain tigin ka aren tigin kondisyon ta. Tig u Rasulullah, ngin? Na tigin ya ku bangenin sa leka, Rasulullah, na amain ka makauma tu ren lu sa gay a mauli, ka semapaat ka ren, na bangenin ku sa leka i saki karen i katimpawan. Tig u Rasulullah, uway, seka i timpawan. Nagantung i watu a masayagir, ka da makababa. Su manga Shia, su manga Iran a pedtanggit silan sa watu uman silan edsambayang. Ibalipi nilan lu sa sambayangan nilan, kantu ba i pedsujudan, kantu kun ba su pipis u watu antu a minunut kanu Nabi. Na kena bun intu pakalidu sa ginawa, kagina iya nilan kapenggula santu, kapedsujud nilan sa watu, na kagina intu i lekanilan a agama. Di kena pakalidu sa ginawa, kagina iya nilan kapenggalebek sa kapedsujud sa watu, na antu ba i inisugu na lekanilan a agama. Na ugaid iya pakalidu sa ginawa siya sa lekitanu. Ka kena pedsujudan i watu, ka pegken i watu. Marakel geri manga tau niya kaawi akal i sabap sa pegken sa watu. Upus i kinagkabusaw, ka apiya watu a pegken den. Aren agama na Shia niya sabap sa rama katiti akida. Niya ba tau niya na ngin, manga Hindu niya. Na manga Hindu niya a manga tau na pupus i kanganisan a manga babay niya. Niya ba i pimbuatan a manganisan a manga babay a manga Hindu. Ugaid, na dager matunung kau na maputi sa manga maitem man. Mapuri taka. Ugaid, na pupus i kanganisan ni na manga babay. Na iya nilan lekanilan a akida, na di gapakay sa iya mangaluma i mama ka iya mangaluma na babay. Su ba i kanilan a akida. Amain ka aren si mama kalinian nilan, na silan i manangguni. Taman da silan i mapadadsa sungguran, taman da su babay i ipegkuyug, taman da su babay i mayatalima ka kaluma. Ka amain ka si Ahmad i bangaluman nin, na mayatalima ka kaluman ka si Ahmad. Na maitu ba, iya pamantiali i babay. Na kena bun pakalidu sa ginawa intu. Nduken? Kagina iya nilan kapenggula santu, antu i suguan na agama nilan. Siya sa lekitanu marakel bun geri iya ren bangaluma a babay. Marakel. Saka mapasang pamanami lekitanu a ganggulan, nduken? Kena suguan na agama Islam iya mangaluma i babay. Na saguna, na apiya makasapu, tabiya, kena iya bun den bangaluma i babay ka aren antu na mapagaluma ren sekanin sa unan na da pan makawing. Pakalidu gay sa ginawa, na tawbat tanu. Iyatu sa Ramadan, Ramadan a niya ipedtutung sa dusa. Ramadan a niya na ipedtutung sa dusa tanu. Na aya nu kalangi ni kapedtutung na Ramadan sa dusa, na kena iya nin bu pedtutung i dusa na tau mibpuasa, ka apiya su tau pedtibaban nin i di nin kapebpuasa pedtutung i dusa. Ugaid da mbiraya. Ka amain ka su tau mibpuasa pedtutung su dusa, ka endu kaawa su dusa. Amain ka su tau da puasa, pidtibaban nin i da nin kapuasa, pedtutung bun mambu i dusa nin, apeg nin bu na ibagamung den pedtutung. Kagina ka maitu. Na akida tanu niya, ngin i pidtalu a akida? Kagina di kena ya pidtalu a tau mapagli akida nin, amain di kina Kuran, ngkau narima ka Kuran, ne mapagli bun ali akida nin. Di kena. Ya pidtalu a niya akida na su paninindegan nu tau. Na su prinsipyo nu tau. A namba a prinsipyo, namba a paninindegan. Na apiya kanu sa gay, apiya legeb pan i dunya, apiya imatayan ka pan na di ka bu intu batena. Su ba i pidtalu antu akida. Na ngin gay niya ba palitiyan ba niya ba pedtindegan tanu ba niya di tanu ba niya ipatunggan sa apiya kanu sa gay, iku mana kontra tanu sa kitab. Ikaisa, al-imanu billah, palitiyai ka su Allahu Ta'ala. Kapalitiyaya sa Allahu Ta'ala. Na malegen a kabenar ba penggulan. Ka di kena iya pedsa na tau palitiya sa Karenan. Itayu sa tigin saki a palitiya aku man sa aren su Karenan. Ugaid na ilay ka muna i telu timan, ka telu timan i papagukitan sa benar i su kapalitiyaya nengka kanu Karnan nengka. Ikaisa na tauhidul uluhiyah. Pakaisa-isa ka su Karnan sa kanu kapasimba nengka lun. Ka antu pan ka su tau kasimba nin su Karnan kapatumpukan nin pamun, tig nengka kena pun benar a palitiyaya ka sa Karnan nengka. Ngin i upama nin? Tig i zambayang aku, lu aku zambayang sa pusaka sa Libutan. Na antu ba na kena benar inugut sa Karnan ka pinatumpukan nengka pun su Karnan lu sa pusaka sa Libutan. U di aren antu pezambayang ka. Tig nengka mageni pakisama, u di para di saki bu i di pezambayang, pezambayang i manga ped ku. Na antu ba na kena benar bentu ba a kapalitiyaya sa Karnan. Ka ya nin maana na u di kena bu aren tagapeda nengka barasambayang na di ka bu sambayang. Aren antu a bedtendung a tig nengka kagina simposium. U da den simposium na di tendung, tig nengka kena benar palitiyaya ka sa Karnan. Ka u palitiyaya ka sa Karnan na apiya endaw ka matabu, na di nengka matika enggula su inisapal u Karnan, ya nengka manggula na endu bu i inisugu nu Allahu Ta'ala. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa ilahukum ilahu wahid." Simba nu su Karnan sa da ped i pezimban nu ya tabiya sekanin bu. Na makatidtu i kasimba na tau kanu Karnan nin na kapatumpukan nin su Karnan. Na mapiya pamun i akida na Kristian ka telu timan bu i pangenian nin. Na amay ka Muslim ka di makatidtu i inugut nin kanu Karnan nin. Sabap sa nabayawag su akida, na kena telu timan bu i baluyin nin a Karnan nin. Ka antu ba tig nin aren manga tau tayu, pangenin ku kanu Karnan, pangenin ku kanu manga nabi, pangenin ku kanu 40 a malaikat. Ya nin maana mapiya pan i Kristian ka telu timan, seka labi 40 i pangenian nengka. Ka antu ba tig a di mapatumpuki su Karnan. Na aren pa manem manga tau amay ka makasagad sa budsud, u di makasagad sa kayu manga sela, na ya pamangiseg-iseg kanu manga ratu, manga bai, ka di ku sekanu gailay. Na enduken ka papagisegen nengka i di nengka bun gailay? Ugaid lumpak ka manem, aginu nin ka di kapali. Katawan nin bun i di gailay. Na enduken ka papelumpak? Na ngin i nakarupang du pangilay ka? Ka enduken ka pendatun nengka i taman-taman sa umul nin na da nengka bun mailay? Ka antu ba pakaisa-isa ka su Karnan, da i pegkagilekan nengka a ped, da pezimban nengka a ped, da pezaligan nengka a ped, ya tabiya su Allahu Ta'ala bu. Na amay ka tau ba nin ka mabaliung i simba nin sa Karnan, tig nengka nabaliung bun su akida. Ikadua a pedtusan sa tau a benar a palitiyaya sa Karnan, tauhidur rububiyah. Pakaisa-isa ka su Karnan sa kapedtiakap nin sa kanu dunya enggu su nakadalem sa dunya. Entain i nakadalem sa dunya? Sekita tau. Na ilay ka ba i kapedtiakap u Karnan sa lekitanu. Manga buntal i tubua. Na u di kena mabager i kapedtiakap u Karnan tanu. Na nia ba sayur pan, nia ba sa rasida. Na pamakaung tu sa maya. Na tulik ka na isa den i buntal, pri na da den bu mamagidsan sia ba sa buntal. Na u di kena su Karnan bu i pedtiakap lun, na endaw den kinemua sa maya ba i buntal nin sia sa lekitanu? U di kena tidtu-tidtu a sekanin i pedtiakap lun. Ikadua a mapatiakapi ka kanu Karnan amengka belinug, ay na subhanallah, u di Allahu Akbar. Tasbih ka, kagina kahanda nu Karnan i kinalinug antu. Da ra ka mbuyu sa tabib u tig nengka bapa ngintu tudtul na linug. Ka subra man i karupang du pangilay ka. Ugaid amengka pejug gaba na bagay sa tudtul na linug, ilay ka aren den nageba. Ka tig nin aren den tudtul na linug antu. Ka nia ba i pakalidu sa ginawa. Aren pa manem antu a manga tau na di nin pampatiakapan kanu Karnan su langun u ganggula. Kaguna sia pegkagabi a guna baguni i manga papanuk a, ay, na natig nin aren matay. Magidsan pan i muni papanuk enggu di muni, aren bu matay. Na nia ba i makalidu anan sa ginawa kagina di nin kapapatiakapan kanu Karnan su ganggula na dunya. U aren gangaradag a manga gamit nengka, patiakapi ka kanu Karnan, pidtalu ginawa kahanda nu Karnan i kinaradag nin. Amengka inulaman nengka sa di maradag, ya kamulian naradag, na kahanda nu Karnan. Ugaid amengka naradag sa di kena nengka inulaman, ka da nengka bun itagu naradag den mun, na di kena kahanda nu Karnan, ugaid katalipenda nengka den mun anan. Na aren manga tau manem, a guna maradag i rekanin manga gamit, na nalingayan nin a benar na lemu manem sa tabib. Ka tig nin bapa ilay ka kun ba nu nakapawang intu. Na u di kena pakus i karupang du pangatabib manem. Na enduken ka sumpatan nin i katig lu nakapawang. Ya nin maana sekanin bun i kinemua lun. Ka di nin manem matuun antu nakapawang kena sekanin bun i nanegkaw. Na uway nin adayun na manem, tig nengka na bun sa kinanegkaw. Na ngin di manem makadupang-dupang i leka, ka enduk ka nagagan katawan nu, kandu na kapawang. Seka pan i pakagaga lun pedtandu, apia ku gamiten na dadag a di nin katawan du na kapawang. Na niya ba i tira. Sabap sa di tanu kasaligan su ganggula nu dunya, di tanu kasaligan su Allahu Ta'ala. Aden pan manem manga taw a ya nin tindeg, ya ku tamu tig'in endu pangaluma, ka u mangaluma aku tig'in na di aku makagaga muyag. Na ngin a kadupang-dupang i leka, ka paguyag a ku Kadenan. Da ka bagamu sa na tig ka di aku makagaga muyag. Na benal man a di ka pakagaga baguyag. Ka ya nengka pakagaga baguyag i ped nengka, apia nengka ginawa di nengka gagaga baguyag. Ka umana bu man ka gagaga taw a baguyag i ginawa, tu na da matay, ka uman i isa uyagen nin demun i ginawa nin. Ugaid na niya bu i kapangesa ukit a kauyag a ini sa agama Islam i kapok. Na magidsan i makauma sambe, ai na pakaisa-isa ka bu su Kadenan. Tig ka kahanda nu Kadenan endu manem niya. U ngin i makauma ibapasubay i kapasang nin na da ka bangitug sa kukuya, da ka bangitug sa manga lampay. Labi pan u pegkilat ka nangitug a benal sa manga kukuya. Ka endu di kun pedtalu si kilat. Na u di kena madupang-dupang. Na ngin i gagaga na kukuya na ibagayun nengka sa kilat, apia masugat sa kilat na di nin magaga dumipensa i ginawa nin. Ya nin pagagaga pendipensa i tu na walay. Apia nin ginawa di nin gagaga pendipensa. U dumalu ka, pakaisa-isa ka bu su Kadenan sa sekanin i pedtiakap sa leka. U pendalu ka den ka pedtaka-taka ka bun, kasama ka bun di pejua, ai na da ka den manem bagangay sa tig ka pedsagayanan pan. May pagipaten, kuana, pedtunung. Na di ka penggula intu ka haram a benal siya sa agama Islam. Ka ilay ka ba i kadupang-dupang i man. Guna pendalu i pendalu a, na tig'in pagamut. Guna makauma i penggamut na midsagayan. Na u di kena madupang-dupang a benal a bangamut. Na gatawan nin den i tu na pendalu sa mauli pebpatay na intu ka pedsagayanan nengka pon. Na aden manem manga taw a pendalu sa tig'in da aku pembejag, maya enduken. Tig'in timbasen ku na pedsagayanan nengka di pakamama. Na u madupang-dupang ka den ka gatawan ka besen i di pakamama, na enduken ka pan penggamuten i di pakamama. Haram a benal i maya ba a ganggula. Ka di ba na kesa kinaatay nami sa nama kapedtunung a. Na maya da kanu maya pedjaga, da kanu pedtalu-talu. Maya enduken, maya sama na manimbas ka di pakamama. Na u di kena madupang-dupang a pun a taw, na enduken ka ya pan penggamuten i di pakamama. Ya nin penggagaga i ped i pabagi mama apia sekanin na di nin katuganul i kambung teli. Na limban a benal, sabap sa napayaot su akidah, na tidtu-tidtu i kinababali. Taman sa aden tu, na aden manga taw a di nin makasalig i da lun gamiten kanu Allahu Ta'ala. Niya pan man, aden manga taw a tig'in di nu bagedai i minatay na nandiya serbisyu. Maya enduken, tig'i gadaat i bageda. Madakel a benal i meba a manga taw. Migkadaat a benal i akidah nin. Ka ya nin talima na minatay antu na pendaat. Ya pan magagaga na minatay i kapendaat nin sa bagedan. Apia nin kapesembe sagunsin ka na di nin kasambayang. Na di man pakandaat i minatay, di pakagaat i minatay, ipageda nengka sa trak nengka ka di makagaat i minatay. Ugaid na ya lun pakagaat a bibiag. Ilay ka ba i langun a gadisgrasya, ya langun a pakalumpak, ya langun a pakandumpak a, ka ya bu mindriver lun na bibiag. Ya nin maana ya bu pakabinasa bibiag. Kena ya pakabinasa i minatay. Nakeko sa nadisgrasya a ya mindriver minatay? Dala. Ya nin maana na di besen makandaat i minatay ka ya makagaat a bibiag. Ha? Ikatelu a pedtusan na paritiaya su taw kanu Kadenan nin. Tawhidul asma'i was sifat. Pakaisa-isa ka su Kadenan kanu ngala nin enggu su manga sifat nin. Pakaisa-isa. Da ped nin. Pila timan i ngala nu Kadenan? 99. Ha?